Umta kechengsi nanglitum media korte atum aphan choro parlo, nanglitum aphan nangchopha ateng pen nangchetongdun thek apot. Lasi pini nelitum Chinthong Rong Asar lapen ke nelitum KSYA, Karbi Honghari Youth Association ahin pen isi press meet kachopha pon alam athepi abang ke lahelo, je non kevangji Matijong niphai tarik 19, niphai 19 penapdik, Amri Rongmanpi aklam along Karbi Honghari rat chingrum ameipi kebi ponji aputhaksi nanglitum aphan nangchopha ponlo. Lasi halabangso arni aphan Chinthong angkang aphan sitame Tirikam Amei ahin pen hem konglong pu sitame pathik thailo. Lasi arongtin pen sitame ongdung armu kachetongdunpetji aphansi Chinthong arat aphan sitame nelitum ahin pen choningri pon-iklo. Lapen halabangso arni apharman nelitum Chinthong arat angkang aphan sitame isi kechoningri dam alamthe abang ke lahelo, je halabangso arni abang ke methang anim kachinghon, methang adhorom kachinghon ateng pen bangphutin sitame, ma adontin sitame, arongtin sitame chojun choki lapen penghu penghon karkli punon, lapen soksi sokpam punon, lapen kaprek kaprek nim asai punon, kaprek kaprek sekarkli asai punon, hala he-an sitame halabangso arni abang ke klem pon-ik-edet nangpo. Lasi nim isi, ning isi pu athepi an pen lapen ke dhorom, helo jutang achethe, jutang le avete khai reng un-e pu athepi an pen abangphutin sitame nim kachinghon pen halabangso arni asuri suri armu kachetongdunji aphansi nelitum Chinthong Rong Asar lapen ke nelitum Karbi Honghari Youth Association ahin pen sitame kadokave Chinthong arat angkang aphan sitame nelitum choningri pon-iklo. Lapen halabangso arni Chinthong, Amri, Socheng, Duar Amla, la homosti phli patirpi ponsi halabangso Karbi Honghari ameipi bi ponlo. Lasi la homosti phli pen pu sitame Chinthong, Amri, Duar Amla, Socheng pen sitame ongdung suri suri armu, lakha un-e pin armu nangchetongdunpetji aphansi nelitum ahin pen sitame choningri ponlo. Lake halabangso arni helo ilitum nim kachinghon angthek, ladak akaprek kaprek political alam avelo, ratchari asong alam vangvelo, lapen akaprek kaprek alam athepi vangvelo. Halabangso arni abang ke Karbi tangte Karbi abangphutin sitame nim kachinghon, Honghari pulo tangte Honghari lo, lasi e pen thang nim kachinghon angthek chepaklangdunji aphansi nelitum ahin pen suri suri ning aklong pen choningri pon-iklo. Thu athepi alamthe abang ke lahelo, Rong Asar pen chenglok, habe pinpo, manpeng kedo-an abang pu abang ke halaso arni bong, horbong abang ke abangphutin sitame kacheponrepji aphansi choningri ponlo. Lapen ke halabangso arni ilitum Chinthong alindok punon, Amri lindok pu punon, son thakthak Rongkhang pen, Ronghang Rongbong pen Karbi Recho pu sitame nangchetongdunji, lapen ilitum kaching Karbi Anglong pen manpeng kethe nai, ili akai Chief Executive Member, CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame alohi sarpo halabangso arni nangchetongdun-ikji, lasi abangphutin sitame halabangso arni methang nim kachinghon angthek chepaklang pen suri suri armu nangchetongdunpetji aphansi nelitum ahin pen choningri pon-iklo, kardom. Pini nelitum ladak Chinthong Karbi Rong Asar amei lapen abang ke dak Chinthong Karbi Honghari piso ejang Youth Association ahin pen nangtum pherangke abutung atum aphan nangchopha lapen apor ateng pen nangtum nangchetong athai aphan nangtum aphan kardom pajir-iklo. Lahelo nelitum, nanglitum aphan pini ladak nangchopha nangkok alamthe abang lahelo. Te penang asingkan angbong, Phaikuni tarik 19 arni, dak Matijong, Matijong. Matijong achiklo ladak Amri ahavar angbong, Tinalum Rongmanpi aklam along Karbi Honghari Youth Association lapen abangke Karbi Honghari Amei pen kepartar pi ponsi Karbi Honghari arbu chingrum amei pi kapado ponji aphan arni ata arni adin ta thek pon tanglo. Labangso, lasi labangso arni along kopi kosonsi ilitum chetongdun nangji ma, la lahei alamthe aphuthak si asapso nanglitum, ilitum Karbi Rong Asar Amei ahin penta asap nanglitum Chinthong havar angbong, suri suri armu aphan ta nelitum pachinilo. Je labangso arni abangke ilitum ladak Chinthong havar pen abang ta la Matijong 19 arni abangke ilitum Honghari mate nim kachepithe arni mate nim kachingrum mane arni pu ilitum mathasi kadokave sitame ladak Chinthong ahin pen, Chinthong ahavar angbong ta suri suri armu thek-an abangke nangchetongdun pen nangpo. Lapen halabangso arni abangke rong arlo son suri akam le do sita kachokarkli, ju phiju, soksi, sokpam, sokroi, lapen abangke piso somi kehang sitame laso det un-edet pen anpar abangke kadokave ara sita ilitum chetongdun pen nangpo. Lapen abangke kedam kevang avarsai sitame bang ladak reception committee mate tirikam ahin pensi bang pathek pondetlo. Lasi ilitum abangke anuttin arong asor mate anuttin arong pen sitame kedunji aphan itum chonghong ko. So arni ilitum Karbi Honghari kekroi atum an emethang adeng sumpot. Lasi lahelo je, habe sarthe basapo lapen abangke pendanglok Borgaonbura habe pinpo an abangke, la abangke ilitum labang ta edeng sumpot sator, poho lapen nangkingthang nangpo, nangkepindeng pensi. Lapen abangke risomar atum abangke sator penke akelok si na, sator akelok, lapen abangke poho abangke lata akelok si, lasi enpo. Lason thaksi itum la rong asar atum ta emethang adeng sumpot dolo. Poho abangke itum abangke ake-erpo lapen choi abangke Karbi achoi lo. Lapen abangke so-arlo ahat atum ahin abangke lahelo je pitiri kemantang atum an abangke piloma pini abangke lake pini lo, lapen abangke mane choi abangke akelok lo, lapen kachekong nangji abangke Jiso Sarpi lo. Lapen abangke sonimso atum abangke, la abangke pini abangke lake ake-ik lo, lapen abangke choi abangke ake-er lo, lapen abangke pekok abangke labang Jiso Sarpi lo lata. Lasi kadokave atum sitame la deng sumpot kedo-an pen abangke ilitum nangchetong nangpo, lapen deng sumpot ave pura nangchetongdunde labang ta la chokchedetpo. Lasi nangchetongdun vek nangkokpo. Athema ilitum sita ilitum armu kachingrum ta ilitum ta kachepeklang lo. Lasi ahok lo, la-an ilitum ladak puthot kapachini tho alamthe abang lahelo je Karbi Honghari, tar mane Karbi Honghari ke ladak ilitum Chinthong lapen Amri pensi ilitum kapeklang atiripi lo. Lasi non atiripi alongsi na labangso amei pi ta bipo. Lasi labang ilitum suri suri armu mane chekheng un-e pin pen, chelakhan ni pin armu chetongdun vek nangpo, lapen kedam kevang avarsai ta bang tirikam ahin pen bang sikthelo. Lapen abangke ako neli choningri thu lahelo je ladak labangso amei pi along abangke ilitum havar phli aphansi ilitum bang pathek ponlo. Lasi Chinthong, Amri lapen abangke Duar Amla lapen abangke Socheng. Lasi lalo, laso angbong sitame alangtum ta do-an abangke, thek-an abangke nangchetongdun pet vek nangpo pusi neli nanglitum aphan suri suri alamthe pachinisi neli lamthe ingtonkoklo.